Ho tuak daku. Iya. Lelo leru dite. One lutur dami emas, iya, keot keco, pempet keles. Ole boto tondol taun nggo olonto. Ho tuak dami, ada karong dei. Karong dei. Karong dei. Boto pangasan keot keco, pempet keles. Pempet keles. Ko arfang tuakin. Eh, le tuak. Boto lonto tondol. Keot keco, pempet keles. Ite hoa arfang tuak dami kut karong dei. Dei. Karong dei. Dite ho oga olong ngo taen itu pati rocang. Di sida danong toi. Oh. Olong pati rocang manga di biang situ berdasarkan kekuatan situ itu tombon gr olo ga anak rona. Boto manga ropo colo capu nambur. Boto manga ropo colo capu nambur. Capu nambur. Oh, itu olo ada pati rocang persiapan. Eh, lah. Sebelum ngo gr olo. Sebelum ngo gr olo. Oh, ubala soho ga terbalik. Ah, terbalik. Kalau ngo gr olo, itu po hasil pati rocang. Bantang bolo itu ga itu po. Itu po pati rocang, itu po sida. Oh. Sehingga toe dilihat ngara anak ko di ah. Inalai cas bisa boleh beda itu sama. Oh, ilmu de Manggarai. Cai musi keluarga data rona ho. Dia itu eme benta asekae. Ole. Nggitu bo tara benta taung se meu ta. Kole kami, ya. Kudut anu, nia ya pan. Ah, beo hitu. Poli tombo apa? Ya. Ta, poli rekang lami ke. Eme poli rekang ga? Nggo nggitu, bantang asekae, bantang sepetapa, peta salah. Peta salah. Itu sida ga? Nggitu. Eme poli bantang asekae, itu manga ya, manga data iwon bekang. Bekang. Itu sida ga? Ya, ya, ya. Manga data iwon, kumpul rocang atau pati rocang. Pati rocang. Pati rocang. Pati rocang. Sama dengan bekang. Bekang. Pati rocang. Ah, eme lao pati rocang. Pisa pulu anak wina. Pati rocang. Bekang. Ah, bo itu. Bantang taung sepeta salah, bantang taung sida ga. Sudah kita. Weta ata poli wai di hato manga bapa can kaba, ditus ga. Oh. Ai taen meu danong gereng laki nara. Ho laki nara gi ya, seng de meu danong. Mara danong 500 besar sekali. Oh, can kaba bo kaba danong, kaba jarang. Ah, ne ho oga can kaba meu 5 juta sen. Ya. Nggo ne teing wetan nggitu sangged wetan asekae. Pati rocang ngasangn. Pati rocang. Pati rocang atau bekang. Bekang. Kuta kumpul asekae di kumpul asekae, yo. Ya, asekae di kita ngo gr olo. Aku betah, yo. Poli pati rocang hitu ga kumpul seng ga. Seti tuang kolea nara. Iya. Ite ngo gr olo. Iya. Oe, meu weta itu liha tombon. Maran tengos pe, tapi tetap nek. Nek pe. Nggo, ite ngo gr olo tanggal hitu. Reme manga seng soo, agu jarang ge kabas tu peang agu ela. Boto living dites tai matas. Ado bambo danong. Maso ba gelang ba olor to. Eh, gelang ba olor. Ah, nggitu. Oh, nganceng nggitu kulo tu. Nganceng. Toe perlu gereng leso apa? Toe gereng. Oh, nganceng bamui. Toe bamui le leso hitu te. Oh. Itu tombo diha kapi wetas sio bo. Oh, iya. Nggo de wetan ga. Nggo ye. Eme ce bo weki gami tai nggo. Toe wil ga tama itu ce rewen te tiba lami. Danong oh. Ya, ngenggakin pi. Eh, ngenggakin pi. Do kida penuh kirukop. Mai de asekae. Biar leso hitu weta poli bekang hio bo poli pati rocang. Kumpul asekae dite. Coo so ene tombo weta so. Loreng hi nana ho can. Ba can manuk ke. Ah, itu de asekae. Ngo tombo. Ami ai toe ma tanggal pe. Ami leso hitu kami lamai. Toe reweng bo ho amang. Ho tuak dami. Ho apa? Ya. Manuk. Itu ngomong. Kon di biang seo di ngo ga. Ngo si sele ki. Musi kid biang ni kaba ri. Nggitu ga. Ho wili kali eme cai ole. Titik tuak kapu woe ga. Olo kali tuak reis woe ga. Coo bo salang na lenjong dite. Yo. Amang ahio kaut lenjong dami olo, lenjong lami beo, liba niang, lonto loce. Lenjong beo, liba niang, lonto loce. Reis kat ite cele te hitu, tauk agu tae, damin le te hitu, ai ita kala le paang. O mangreko lami, ya. Waeng wake, worang puun. Sinan kila le te hitu, tanda momang, ceen kole dindu. Dami wili bo ga. Hitu mai dami, kudut olo napa. Rojok tombo. Hitu di bantang de peang tana, one mbaru. Poli bekang ga le sio bo ga. Nggitu ge. Tanana. Sabuk mata gaku itu wale ga, depel lema. Mbilim bolot. Tete kali ku tegi seng. Seti kole. Nggom. Ta, weang gerak wancing ngalis lami e. Neka koe depel lema yo tuus bereceli dite. Neka sihingis, neka benang ngerang. Hoa, bahan dite. Ah, delek kita emang. Nggo kita. Ai tegi reweng kaku, kudu paun reweng daku. Kaling hitu lite sina hitu pokoya itai. Nggo, we. De meu peang tana di. Sua kaba lima jarang. Yo, reweng dite. Nggoa. Ema, reweng ata naung. Daku ngasang anak. Ca kaba pat jarang. Itu tawar itu menawar, tawar. Bantang. Toe ho. Nggo anak. Ta nuk at lerus meu e. Dite ho sua kaba lima jarang. Ne liha ga? Ai tei ca pat jarang toe. Ne liha ge. Itu nggo liha ga sauk sauk te. Asa te ho. Mai tae de woe. Mese bail ne. Mai tae de woe. Ta, dami de apa kole sina. Nggo ge. Nggo ye amang, bantang. Reweng dite sua kaba lima jarang. Cala paka kali amang. Ai nggo pakan. Sua kaba lima jarang. Am tegi nggo te bake tataus. Toe anak. Hitu tombo daku kudut lede-lede pesenan. Capa tangan seng me badu we tai. Hitu ata ban, ata toer tai. Boleh. Ai dite ho ta, bom salang tuak. Salang wae, teku apa, teku tedeng. Itu apa nih? Hitu. Nggo ge. Damang pau lite pisan ata ban. Nggitu liha sina. Ai tinggal liha ga poli pati roca, neho lau ka. Ata ban le meu paka keta hitu. Can kaba. Telun jarang. Telun, suan tama. Ai lorong bae. Ai nggo kita, bo suan, hitu pa pacan ata ta. Laning co'o kora. Nuk hitu lami ga. Nggitu. Main hitu main amang, tiba laku. Sua, te suan. One mbaru. One mbaru we. Pe'ang tana bo sio, pe'ang tana paeng sio, paeng. Paeng sio. One mbaru, pokok pitu situ peang. 700, no. Itu dano. 700 sebu. 700 sebu. Toe, pitu. Ama 70 juta, so. Sing misi dano gede itu. 700 tuh. Nal bombol koe. Bombol. Bombol koe, nal bombol. Kongoi bombol tu. Bombol. Nggo ge. Liman kali ngance dami ta. Oh. Ngance kalau tawar menawar. Tawar. 700 tadi situ one mai. Itu peang mai ga bapak. Liman. Toe. Lebe hitu ga? Menurut THP, lewang kembung ga? Oh, lewang, lewang. Lewang. Nggo ge. Ma, itu wale de tongka data rona. Nawa gu patun reweng dite. Renco poco le meti tacik lau. Reweng dite. Tua neho nucas, mocok neho golos, tombo dite. Ho ce gaku anak. Lani daku wili ga. Tam. Bali ha. Saya. Ih, tegi kong. Tegi nai ngalis tuka ngengga. Ya, bo. Itu koles neka? Itu koles. Itu dise ga, dise cupu. Oh, berapa anak so. 700 tae dite. Nah, lise wan 50. Co'o nuk dite. Nggo ge. Hitu guna leok lonto ga. Nggo ge. Kole sare me lonto hitu lele kan? Lonto hitu disen. Ah, makin dite gai. Ya, ite hat ngo taeng. Nggo ge tu. Aku toe sina mai, toe ce mai. Reha ka aku. Tae dami ce mai, pitu. Cica, cica dia cica de leok lonto, leok lonto ise sio. Hitu guna leok lonto benta ase kae sio. Boto maru gi tau. Tegi dise lima, tae dite pitu. Eta bail ngite pitu nggitu, campe. Eta bail ngite pitu nggitu. Anak, wa bail demeu lima. Dakun ko. Enam. Enam. Eme tiba le meu e di'a. Toe bega hitu dami ta, lonto apa nih, lonto leok. Ase tae diha, bokon nggitu demeu ne. Tombong ron. Nggitu ye, anak. Nggo ye, tae ngasa-ngasa apa. Ase kae. Wa bail ne te bo anak. Eta bail kulak. Enam hitu ye. Cakos. Amang, reweng dite enam. Reis kole laku neho hio bo. Paka keta bas laku amang. Kali ngonti bas liha ga. Ai poli dem liha lo. Kengkel hio bo la pati roca. Bas liha ga. Kekuatan. Dite ho ga olong ngo tae itu pati roca. Dise danong toe. Olong pati roca manga di biang situ berdasarkan kekuatan situ itu tombong rologan corona. Boto manga ropo colo capu nambur. Boto manga ropo colo capu nambur. Itu ada persiapan. Dan sebelum manga ngo olo. Sebelum manga ngo olo. Oh, ubala so ho ga terbalik. Terbalik. Olong ngo olo itu po hasil bantang bolo itu kan itu po. Itu po pati roca, itu po sida. Sehingga te toe diliha ngara anak ko di ina le ca bisa boleh beda itu sama. Oh, ilmu de Manggarai, hukum Manggarai. Jadi main itu main itu ga. Nggo ge. Bahwa tegi daku amang. Pisan ba demeu bo, ca kaba telu jarang. Pat ba meu, pat kelon. Lima, telun kali ta. Aya ngrolon hitu neu tae hio bo. Le. Salang tuak. Jadi salang wae teku tedeng. Salang wae teku tedeng. Ho'o kaku, ai bo salang tuak. Asa e. Itu sa perso. Itu asa ini Asa, tama ise ga, tama one mai ka anak, one mai ka anak ini. Mada. Anak rona. De anak rona. Nggo kita hitu, asal bakal situ se. Lo ke obat ngrolon. Gitu anak. Hitip kita. Tiba sabra. Nggo wil ka. Ho tuak naku. Tiba laku. Tuak ku tapa, deng apa, deng tumbu. Tiba laku reweng me. Tiba kole liha tuak hitu nggo ta. Lelo kole dea ce sen lebe mikol sen. Amang, reweng dite. Boto manga to'o ne ho, popor tombo tua ne ho, nucar rengkas le remas tae, bantang apa bantang dite. Ho ce akus sua kaba lima jarang. Ho ce akus seng 60. Ca pa ata nganceng laku tae. Hitu seta bar. Ata toer tae, kudut lewe le do pa senang. Ite, ndeng laku reweng dite ho tuang. Olah. Poli tombo kita. Poli tombo sih. Remo persiapan sih bo. Poli tombo. Woko poli tombo, kemadi. Toe di hang o. Kone jam 1 malam dang. Ai ngo putus angka. Go ge. Ai ya 60 bo tae dite. Nasang. Ho comong lami 10. Oh. Nawa mus. Nawa 10 berarti sisa 50. Badu ve eta kaka ba jarang sih. Woko ho'os bahasa. Go ge. Itu sebarta. Sangge bako de meu bo rumah ke situ, Pak. Boto manga ya bim bekar to'o. Salah manga ko ya bombol. Trokot. Bombol naat. Bombol trokot. Ho'o ga karet pongo. Poli tu ga kantong ho'o ga. Tak dak. Tapi reweng hio bo kita ma Lukas. Agu tuak le reweng. Tuak. Tu reweng bawon kata sina ce sina. Hitu kin tuak hitu. Bombol. Manga de ga mikole. Sa sua seng. Ngo ite bilik ga. Ta, kudu di apet dan ai. Pet dan sa ai torit. Eme torit te bombol tu torit ba musi. Ho'a. Apa naar danong barang sih? Bombol naar. Dulang. Wah, toe manga kepar. Kepar. Kepar hitu kuning tapi apa dalam dia kita dalam. Kepar. Nah, one diha e. One diha. Tong apa situ sangkala. Berarti lopa manga apa dan odi ake ta. Nah, itu nggo ka peso copar kolumbir. Oh, Ba musi sik tu kan nggo ka. Ole, salam biasa. Lompong nggo hang ga. Itu diha apa? Lompong. Toe ko olong lompong po tombo a. Biar kita tibor. Toe ma senget di an tombo data tu, aco okong idep. Dano tur. Potong sili situ ga. Main itu main poli lompong. Toe di manga padi tuak ca so botus. Nggo ke. Tah. Hitu reweng dami. Ho kali ya poli lompong. Boto ma tobo kole diang dula. Yo. Ho tuak daku. Meu petok leso ne. Ya. Tura bulang le mewa. Mai demi. Bo hitu ne ya. Ya. Tebe heta sua minggu kat. Ya. Amai tadi neka sua minggu bae lah. Biang sila. Gitu deh. Oh. Seminggu. Nukir situ. Nukir biang sepuluh pungu. Tua cai ci, cai ci, Bambu. Bambu misi, bambu misi. Oh. Agu seng sio bo boto mora, baji selata ba mai. Iya, iya. Amit situ. Dele ke begitu. Pasang tanggal, Bu. Pasang. Petok leso. Toe ma tanggal anu. Dukut pasir ya. Eme 20 so 20 dukut. Oh, dukut. Dukut. Cara istilah riket ya, ini? Itu dukut. Keti dukut. Keti dukut, dukut. Eme keti riket hitu mai bagal. Ata tu ai tu ko wina koan. Bilang pulu so hol meto. Serep, lah baca. Oh, leteng leso. Leteng leso. Oh, teme cepisa, cai sendu. Iya. Cai seng gitu. Eme nggo'o ga teme lima leso. Hiri sise ga, bantang sise ga. Kumpul dea, beli ela, tiba boe. Oh. Beli ela, tiba. Pas begi. Poli keti dukut liha ga, diang cai se. Teme ca dukut. Siap sise ga. Teme ca kali ga. Teme ca kali ga. Siap. Bantang kole. Ba dise ga. Itu manga ngo ga curu. Curu. Oh, itu po curu. Curu ga, curu woe ai poli bantang de pe'ang tana one mbaru. Curu woe ga. Poli mengaku ba dise. Yo. Tadang. Ai danong lako wai. Kadang-kadang lako wai anak rona ba jarang curu. Yo. Ba kue ho ga. Danong wili ga ba bokong hang. Yo, yo, yo. Am darem se. Kame darem? Ba bokong. Kame ba. Cai le curu, mas. Yo, ho'o tite bua. Nia curu ho tama. Curu. Remo tadang salang. Oh, one apa? Nia, gitu. One kena. Tadang. Tu danong tadang. Tadang? One, ai, oh. Eme anak wina tadang. Ah, ho'o ga eme anak wina ruis. Ah, sungke. Oh, sungke. Sungke. Eme anak wina ruis. Curu. Cai se ga. Yo, ho'o te bu. Nekra. So, bu curu ho danong, dora po di tena. Hese ko. Hese. Oh, hese. Tu ngance lonto wa one salang pe. Hese ga. Puar danong. Oh. Hese. Eme lonto wa one. Agu tombon itu tu itu kapu. Curu. Salah ho'o ga. Kapu. Kapu itu one mbaru. Ya, ya, ya. Ai tu, itu nggo daku, dio data so. Curu. Oh, curu. Bo le hosi ki. Ah, lau si, hosi. Hese tam, hese tam le hosi. Oh. Le anak bao meku, le dari me, elo ta, weta tu ba, lonto kat bara mas, heo tu, lako ho'o. De, weta rak, nggo kita, neka le pe bae. Elo, ho tuak curu dami. Ai poli bantang ga? Berarti nai tahin tu katemu, apa sepi'ang tana one mbaru manga taung, tiba liha. Ho tuak curu. Yo, tiba lami ya tuak curu dite. Salang ga. Woe ming kami kita, anak rona tiba. Bengkes liha ngo go. Oh, nempung oke. Oh. Tiba tuak curu. Eme nggo wale diha pa, tuak curu dite, reweng toe tiba laku. Bo tuak. Toe dea, rengan nempung. Oh, nitu gitu. Pertanda. Nitu nggo ga, oh, toe nempus. Eme tiba liha tuak curu, ah, jadi rengele. Tapi ya. Eme toe tiba kali hia, reweng ga ite tiba tuak. Reweng itu. Laku toe tiba, reweng. Bo tuak. Nah, itu berarti bo tuak laku tiba, tapi reweng, reweng tiba. Toe. Berarti toe di masih siap tu'ung dise nggo kita kemampuan. Wagal, ya. Tidak terlalu banyak. Ada, ada. Tema persiapan. Ada, ada yang gitu. Ah, eme nggo hia tiba laku, ah, bengkes liha. Bo le hos tete. Inung tuak itu seng tu ga manga rongko, tete. Le apa, one pa'ang itu. One tadang itu, be tadang danong, tadang. Ali poho one pe apa, tadang, one pa'ang itu, eme ata bu ho gale, game tuak inung itu. Mai tes ga. Nana, mo pokes lau, pisa tuak ba damang sio bo tulis. Oh. Rongko, ha, bo sio bo hang. Lako le meka. Ketua poli se pe'ang ga. Tabe amang kau so. One kolon. Co danong itu tema, apa ngasang? Ma, kalau pake nggong-nggong siuk. Nggong-nggong. Atu. Nggong-nggong ya. Du cai itu tue. Oh, tema, tema. Tue, du cai itu tue. Tema nggong. Tadi ya, hongot ngoa we'e bo sabi. One ga. Teti tuak one ga. Ya. Toe di titis kopi, neka. Oh. Sele ga, matak sese ga. Yo, anak. Ho te cain boko. Yo. Yo. Bian cumang sa. Kesa sebatang ngo curu. Ma cumang se bo ge. Ah, cumang gitu. Cumang. Nggo anak ga, pokoknya nggo mecas. Ho titis tuak apa? Kapu agu naka ite. Oh. Yo, hitu rewang. Sina liha. Cau liha tuak itu. Yo, neho rewang dite ama. Kesa gami anak dite ngo curu ami. Tiba lami tuak apa? Tuak curu dise. Ho kali lonto laing loce lami ga. Rewang dite kapu agu naka. Amang. Ho tuak ba dami. Rewang dite, tiba lami. Oh. Ate. Tuak dise sina mai nace, tuak dite, ting se. Oh. Masing-masing ba tuak, siap tuak. Neka leleng tuak dise tuak dite na. Sama. Iya. Sida paluk ga tau ya, aduh. Eme nggo pe leleng tuak itu. Mereka nilai tidak mampu mereka ini. Co te leleng tuak. Ole itu ga? Ai poli tombo ngasang ko pili ga? Ho tuak daku. Ah, lelo leru dite. One lutur dami emas, keot keco, pempet keles. Ole boto tondol taung nggo o lonto. Ah, ho tuak dami, ada karong ndei. Karong ndei. Karong ndei. Boto, apa ngasan keot keco, pempet keles. Pempet keles. Ah, keot keco, na asbai pempet keles. Ute tong bobo apa kata tarung kan itu. Oh, dete. Nana, karong koe ya. Oh. Tetap reweng le tuak hi'n. Le tuak. Boto lonto tondol. Keot keco, pempet keles. Ite ho'o reweng dami kuta karong ndei. Karong ndei. Mada taiwan istilah eme ruis hitu beruga. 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 Dite ga ndei. Ho'o ga mbaru data lingan. Mbaru ta lingan. Lako dia ata ho'o tuak dak. Lelo leru dite. One lutur dami emas, keot keco, pempet keles. Ole boto tondol taung nggo'o lonto. Ho'o tuak dami, adak karong ndei. Karong ndei. Karong ndei. Boto pangasan keot keco, pempet keles. Pempet keles. Keot keco, na asbai ute tong bo ho'o apa kata tarung kan itu. Oh, de te. Nana, karong kaya. Oh. Tetap reweng le tuak hi'n. Le tuak. Boto lonto tondol. Keot keco, pempet keles. Ite ho'o reweng dami kuta karong ndei. Karong ndei. Mada taiwan istilah eme ruis hitu beruga. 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 Dite ga ndei. Ho'o ga mbaru data lingan. Mbaru ta lingan. Lako dia ata tu'a ema hiot tango kas mai ga. One keta taung se lonto ga. Oh. Yo, ai le lutur dise ema bo. Le lutur adak. Kapu agu naka. Lani dakun ga. Ho'o tuak. Kudu caca selek tanda loce weo kope dite. Oh. One mbaru abu. One ndei ga. One ndei di reweng. Reweng hitu kapu kat le. Ho'o tuak daku. Amang, tese ko kesa. Hitu eme eta mai ne, nggo wili ga. Woko ho'o ndei dami. Kudu no'o kami caca selek, tanda loce, weo kope, oleng leas, oleng leas. Oleng, iya. Oleng ke sekolah. Tanda loce, caca selek, caca selek, tanda loce, weo kope. Botong gerak, weo kope, kope maaf. Iya, iya. Agu apa? Kudu oleng leas. Oleng leas, yo. Tuak dite, tiba la, tiba. Kole le hia ga. Asa poli ga poli. Ya. Tae, nggo koe ne wae ga. Ko be hang ga. Darang se. Lau ko, ko be hang. One ndei ho'o. One ndei ga. Mai ko lelo mai. Hang ko di apa ga? Di one mai ga? Tu'e di. Oh. Se hi'n lau ga. Aco eme tegi tambang se. Oh. Utamakan ise, olo dahulukan. Utamakan mereka. Hiang ise anak rona hoe. Esep. Asa pulang. Nana, boto rua gura bor weta bue. Ba wae memur. Tuak. Wae memur. Wae memur ngong tuak. Apis. Toe ya, wae ya. Toe, hitu istilah. Istilah wae memur ngong tuak. Rongko ba bala. Berarti ya gereng ke poli hang ta. Poli hang. Itu poha, maksudnya itu. Nah, kasus hitu di. Putang se. Oh. Nggitu gi nana. Amang. Oh, la tanta wae memur se, tae se male mai. Ga hitu nggitu ta. Wae memur? Wae memur. Pati tuak situ ga. Mai ta de bilang di ase. Ai, mang. Polis la'o hang de ge. Asa ine poli. Ang poli. No, ipar. Ngo ke pande cepa lau dah. Pande cepa. Ha, sise cego. Oh, hang one. Sama deh. Boe solo ini. Boe. Poli hang de boe ga. Hang dite anak, ise, apa, hang, rona. Hang, ata anak rona, anak rona, ya. Poli hang dite cenggo keta. Elo laku ho'o ge. Ongga 10 ga. Ongga 10. Hitu jam. Bentas kan kebit. Ba kole tuak. Oh, tuak kole. Tuak kole. Ya, reweng bon. Ba tuak dise to'ong kudu tombo la. Nggitu, bo ho'o, lani toe, te tegi dukang ko seng. Oh. Yo, nggitu.